Oke, maluk sira, ita kontinua fali, ita tama fali la'o tékniku, ita tenke koko nafatin, maluk sira, ita hatene katak bom dia Timor-Leste, tanba ita tama ona madrugada, enkuantu mós boa tarde Irlandia, no mós Inglaterra, maluk sira. Ita hatene katak durante ne'e ita-nia sidadaun timoroan sira hotu, barak maka tenke husik hela ninia rain hodi bá buka vida iha estranjeiru. Ita koñese mak ida-ne'e, maluk sira. Maibé iha parte seluk ita la haree. Ita hanoin katak sira bá buka de'it servisu, maibé iha aspetu balun ke ita la haree maka sira la'ós bá servisu. Maibé balun bá fó fali servisu ba ema, liuhusi sira-nia abilidade ne'ebé mak iha, sira loke loja. Ita hatene katak problema sai ba liur ne'e, balun husi kanál ofisiál governu nian, balun fila fali mós ba ho privadu rasik, maluk sira. I tanba ne'e maka ita hakarak hatene, iha ba edisaun ohin, ha'u lori ita-boot sira, ita hotu bá hamutuk. Ita koñese ita-nia sidadaun ida ho naran Lusitania, oke, Lusitania Gonçalves Lai. Ita-nia inan-feton ida, maluk sira, hanesan ne'ebé ita hotu hatene. Bá iha ema nia rain, la'ós servisu, mas nia loke fila fali loja hodi serve ita-nia sidadaun sira, maluk sira. Ida-ne'e maka ita tenke presiza aplausu, no ha'u lori ita bá hamutuk, ita deskobre hamutuk. Nia bele loke loja iha, maluk sira, iha Irlandia do Norte, Dungannon. Ha'u fiar katak sira iha Dungannon, Lusitania Lai ka Lania Gonçalves, ne'ebé ho ninia loja Timorlândia, ba ita-nia sidadaun sira ne'ebá la'ós ema foun, maluk sira. Tanba ne'e maka ami agora komunika hela mana Lusitania, maluk sira, ita haree nia iha ne'ebá, lakleur tan ita sei konvivénsia hamutuk ho nia, ita-nia inan-feton ne'e úniku tebetebes, maluk sira. Ita bá deskobre hamutuk, nia husi munisípiu ne'ebé, i kona-ba nia bele loke loja iha ne'ebá, ne'e la'ós halimar, maluk sira. Ita bá deskobre hamutuk de'it. Ha'u lori ita bá deskobre hamutuk Lusitania Lai. La'ós halimar. Hanesan ita hatene, dala ruma ita hanoin katak ita-nia maluk sira bá iha liur, bá servisu de'it, mas ida-ne'e úniku tebetebes, mas ita aguenta uitoan, maluk sira, ita koñese Lusitania Lai, maluk sira, ita-boot sira haree. Iha ne'e nia naran kompletu mak ne'e, Lusitania Gonçalves Lai. Iha ne'ebá ho naran ema bolu Loja Timorlândia. Lokaliza iha Irlandia do Norte. Wow. Depois hatete ba ita-boot sira katak SM News nia papél maka, maluk sira, lori mundu mai Timor, lori Timor ba mundu. Tanba ne'e maka mana Lusitania, ita, ha'u menambah. Kalma, kalma, koneksaun internet. Mana Lusitania, ita simu lai mana. Ha'u fila fali mana Lusitania tes. Oke, mana Lucia. Oke. Kalma, maluk sira. Ami la baruk atu serve ita-boot sira, bainhira ita-boot sira asesu karik, ita-boot sira bele la haluha like, share hela, para ami bele kontinua motiva ami, la baruk atu servisu, atu loron, atu kalan, ami la baruk atu servisu. Mana Lusitania, ita komunika mana, halo favór. Oke, ha'u koko fila fali mana, halo favór, Lusitania. Espera, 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 kalma lai. Mana ninia. Oke. Boa noite, boa noite, Igor Fernandes, ita kontinua, Ernest Conceição, Martin Baptista. Bom dia, deskansa, prontu, obrigadu. Oke, Zeca, ita-boot ha'u send ona request, prontu, ha'u, oke. Ha'u ne'e kontinua hela. Iha ne'e ha'u meminta hela, ita hein simu de'it mana. Ita hein simu de'it mana. Ita hein simu, prontu. Mana Lu, maun presiza mós deskansa, tanba saúde, prontu, prontu, prontu. Prontu, obrigadu barak, maibé ita oportunidade ita tenke nafatin serve, ita-nia área mak ida-ne'e, ita-nia servisu mak ida-ne'e, duni ita la baruk atu serve ita-boot sira, maluk sira, atu kalan, atu loron, iha ne'ebé de'it, ami la baruk. Espera uitoan, mana, maluk sira. Rui, mas bro. Yo. Pois, mak orsida balun atu request. Mana Lu, ha'u. Oke, terima, Mana Lu. Yuk. Boa noite, Mário Lúcio. Oke, obrigadu barak, Kevin. Boa noite. Maun, ne'e la'ós halimar. Loke loja iha Irlandia la'ós halimar. Europa ne'e ita atu asesu ba loke loja sira-ne'e fasil, ya. Mas mana Lusitania prontu atu loke. I nia loke tiha ona loja, nia loja ne'e tinan rua tiha ona. I saida mak lori nia hodi bele konsege hala'o ninia mehi ida-ne'e no konsege loke ona loja ne'e, maluk sira, ha'u lori ita-boot sira bá deskobre hamutuk. Tanba ne'e. Oke, ita koko nafatin, mana Lucia, ita seidauk bele simu, mana. Oke, prontu. Koko. Mana Lucia, yo, prontu, ita kalma, mana Lania. Ita mana Lania. Kalma lai, mana Lania, ita iha ne'ebé? Oke, Lania. Oke, simu ona. Ha'u. Hela, kalma uitoan. Prontu, prontu. Oke, prontu. Yeay. Halo, boa tarde. Boa tarde, mana. Deskulpa, ita sai uitoan, mana, mana Lusitania. Ita mana Lania, eh? Ya, bolu Lania, ya. Lania. Ita di'ak ka lae, mana? Di'ak, maun. Maun sira di'ak ka lae? Di'ak. Ne'ebá dadeer ka, kalan ka, meiudia ka, ami ne'e madrugada. Agora jam, loraik, loraik. Tiba jam 5. Ya, loraik, mana. Sin. Ha'u la hatene atu husu ne'ebé, maibé ita rona katak mana iha ne'ebá. Ita timoroan ida-ne'ebé ke ita konsege loke fali loja ne'ebá, mak ha'u hanoin ita tenke interesante tebes, importante atu ita deskobre hamutuk loja ne'ebé mak ita loke, mas ha'u hanoin deskobre uluk mak ita-nia identidade. Dahuluk hanesan ita-nia kultura. Hanesan ita naran saida, ita hosi munisípiu ne'ebé, mais ou menus ita bele hahú mana Lu. Oke, maun, ha'u-nia naran kompletu Lusitania Gonçalves Lai, hanesan maun hatete ona ne'e. Biasa ema bolu ha'u Lania. Sorry, maun, customer. Ha'u mai husi munisípiu Ermera, maibé hanesan moris iha Hatulia, parte Hatulia. Prontu. Ya, agora daudaun iha Irlanda do Norte, Dungannon. Oke, ita-boot mai hira mais ou menus? Iha ne'ebá tinan hira ona mais ou menus, mana? Ha'u mai primeiru iha ne'e iha 2010, depois ha'u fila fali ba Timor iha 2013. Prontu. Atu iha ne'ebá kleur uitoan, ha'u mai fali iha 2016 to'o agora. 2016 to'o agora. Malu. Mas ohin dehan ita iha ne'ebá, ita, pai ben nanti ita hatene, ita-nia maluk sira, ita sai husi liur ne'e, ita bá ne'e para buka servisu. Mas ita servisu ne'e, barak la ne'e, maibé restaurante, fábrika, mas agora ita-boot fila fali dalan di selu, loke fali loza. Loke loza, ne'ebá loza? Sin, sin, loke loza, sin. Entaun agora ita hamriik ne'e iha ne'ebé, mana? Agora hamriik ne'e iha loza laran. Wow. Iha mós Xina mai. Iha Timor, timoroan balu mai ne'e hela. Ei, kalan di'ak, boa tarde ba ita-boot sira hotu, mana ita ku. Mas é compra do festa. Wow, mana. Oke, ita sai tu kali, ita lena to. Ita balu. Ita sai. Halo, boa noite, boa tarde, boa tarde, Timor-Leste. Boa tarde, ita. Oke, ita lena to ke loza ne'e, liur naran ne'e, mana? Mana la sasán Lania ne'e ke. Oke. Sasán Lania ne'e ke. Oke. Wow. Ita prepara sosa sasán. Iha mós, iha ne'e iha mós kostume Xina sira-ne'e, dala ruma Malaysia. Mana, ohin, se la sala urona be, ita-nia mana, ita-nia mana, depois ami mai hela mana Lania nia loza, entaun kleur ona ka? Ita loke ne'e. Sin, ha'u loke ba fulan oin halo tinan rua. Tinan rua, mana, ita esplika to. Ninia prosesu oinsá mak ita brani, ita foti fali desizaun loke, ita loke, mais ou menus ita esplika to. Fasil ka, ita esplika to, oinsá mak, mais ou menus. Saida mak motiva ita, ita bele deskobre. Hanesan ne'e, primeiru loos ita ta'uk. Primeiru loos língua. Língua hotu, hanesan maun dehan iha ema nia rai. Ita la hatene informasaun barak. I depois, hanesan hosi esperiénsia ha'u-nian, ha'u iha hanesan komesa hatene língua uitoan, ha'u ajuda família sira hanesan trata surat balu, ou hetan benefit balu, ou uma. Entaun ha'u haree ema ne'e hanesan sira ne'e support tebes ita, like, o sira la haree ba o husi ema o ne'ebé ou nasionalidade sira, ema la haree ita-nia ba buat sira-ne'e ida. Entaun hanesan ne'e ha'u brani an, like, foti kursus kona-ba loke bisnis nian. Kursus kona-ba loke bisnis nian, i honest, hanesan jujur de'it maun, ema ne'e suporta ita tebetebes. Hosi ha'u halo kursus ne'e, ha'u haree ema ne'e suporta tebetebes, i depois hanesan, por ezemplu, iha momentu ne'ebá ha'u iha oan, ha'u iha oan ona, no? Entaun iha interview ne'e sira kan husu. Sira husu kona-ba ita-nia detail, hanesan ita-nia personal detail to. Ita iha oan, entaun sé mak atu haree ita-nia oan? Ita-nia oan ba ema haree karik, sira mak sei selu hotu, karik ita iha oan, sira rasik mak selu ema hodi haree ita-nia oan, hodi ita bá tuir kursus ne'e. Transporte, hanesan transporte ne'ebé mak ita uza ba fatin ne'ebé mak ita tuir kursus. Sira mak sei tanggung hotu, buat sira-ne'e sira mak sei tanggung hotu. Hanesan ema benar-benar support duni ita. Wow. Ne'e, ita hahú loke, ita hahú loke ne'e iha Jadi mana hanesan halo semangat tan. I depois kan, ha'u haree mós ita Timor, timoroan barak tebes iha Irlanda do Norte ne'e. Ha'u fiar katak iha fatin seluk mós hanesan, mas ha'u hela Dungannon, so ha'u hatene barak liu kona-ba Dungannon nian. Sira-ne'e mak hanesan ho suporta ne'ebé mak ema iha ne'e, governu sira-ne'e suporta, sira-ne'e mak halo hanesan fó keberanian. Ita sasán sira-ne'e, ita fa'an sasán sira-ne'e, sira-ne'e bem mak ne'e, mana, ne'e ita bele introdús. Sasán sira-ne'e, ita-boot fa'an, ita-boot bele lemo. Sin, sasán sira-ne'e. Sasán sira-ne'e kalau modo fresku sira-ne'e hetan husi Thailand, mai husi Thailand. Barak liu husi Thailand, balu husi Vietnam. Ne'e hanesan ha'u bele hatudu maun-alin sira haree. Pronto, pronto. Ema manda hanesan brinjela, hanesan Wow, kompletu, eh? Aidila tahan, modo metan, iha du'ut morin, ne'e modo metan, iha rambutan, i kinur, tahu, baria, iha mós ne'e kangkung. Pronto, kompletu, eh? Aifarina tahan iha, maibé kayaknya customer sosa hotu ona, hein la iha, hanesan lakeru, Wow, banyak talas. So, ya, hetan hanesan produtu sira-ne'e hetan barak liu husi Thailand. Oke, ne'e ninia presu hola hira mak, mais ou menos, ita ninia rendimentu, hola ne'e oinsá mak? Presu ne'e tuir, kebanyakan sira atu tuir kilo. Ya, kilo, eh? Modo sira. Modo lae, modo tahan ne'e sira per paket. Kalau hanesan kona-ba hudi, talas, lakeru sira-ne'e tuir kilo. Depende, agora presu kan depende, satu-satu. Oke, entaun agora ita konsentra de'it ba loke loja ka ita sei servisu mós seluk? Ha'u iha mós servisu seluk tan. Ha'u hanesan entrega tiha loja ba mai mak haree. Ke la halo buat ida iha uma, entaun ha'u bá servisu tan. Loke loja ne'e kan la halo buat ida, servisu tan. Servisu fatin seluk fali. Fatin seluk fali. Entaun signifika katak be ninia prosesu ne'e fasil hela, eh. Depois ita-nia kostumer, oh, ya. Kona-ba prosesu, uluk iha Timor mós koko atu loke hanesan bisnis, mais ita ko'alia jujur de'it, ne'e kan ita Timor nian, hanesan maun, pasti ema Timor barak mak hatene ne'e, oh, ó-nia tiun tenke hanesan ne'e, oh, ema sei memandang, intinya orang memandang to. Agora iha ne'e nian la iha ida. Por ezemplu, hanesan agora ha'u uza pasaporte Timor-Leste, maibé ha'u iha residence card. Oh, ita pasaporte Timor-Leste? Sin. Oke. Ema la memandang ida, ema la memandang ó-nia Timor ka, ó-nia portugés ka, ó-nia rai-na'in ka. Ema la haree ba buat sira-ne'e ida. Kalau sira benar-benar ajuda ita tahap ba tahap ne'e, sira fó suporta ba ita. Hanesan, por ezemplu, ohin ha'u dehan ba maun ne'e, ita atu tuir kursus, ita iha oan kan, dala ruma ita labele bá to. Entaun sira mak hanesan oferese free ida, oke. Buka ema bá haree ó-nia oan, ami mak selu. Sira mak selu hotu. Ne'e governu ka? Governu, sin, sira mak selu. Sira mak selu ema haree ita-nia oan para ita hodi bá tuir kursus. Sira mak hanesan, ita bá ho táksi karik, sira mak selu hotu, karik ó bá ho kareta pribadi, ó-nia mina mós sira mak enxe. Ai, entaun mana, ita fasil, ita ne'e, ita atu loke de'it loja mós, dala ruma rai ita buka la hetan. Ó atu buka ba rai, ó atu tama tiha fali keliling tiha fali governu, buka rai la hetan, no buat hanesan ne'e. Ne'e. Ema nia, like, support ita, like. I depois de ó loke loja, hanesan business advisor sira, ó hetan free de'it, ó la selu sira, sira akompaña nafatin ita, hanesan tuir ita para atu tuir dalan ne'ebé loos, buat hotu-hotu. Entaun hanesan tempu saida ita presiza sira, ita kontaktu sira, sira mai ajuda ita. Dala ruma se ita hanoin dehan, ih, to'o ona bá hanesan ita atu pasrah de'it ona ne'e, sira sempre fó korajen nafatin ba ita. Hanesan suporta ne'e, like, di'ak tebes, like, la hanesan iha Timor, like, memandang fali ita ne'e, ó sé, ó ne'e, Timor ne'ebá, like, hanesan maun Mares pasti hatene to. Ya. Ya, suporta, ema nia governu ne'e fó suporta di'ak tebes. Hanesan ohin ha'u dehan ba maun ne'e, ita kan dala ruma, ha'u atu bá fali kursus ne'e labele tanba ha'u-nia oan, ou dala ruma transporte la iha, maibé sira mak bá foti duni ita iha ita-nia hela fatin. Entaun sira haree be, sira-nia esensiál haree ba ita ne'e, husi sira haree ba ita-nia vontade ne'e de'it ka? Ka ó ita, Sin, vontade, ó-nia niat, ó iha niat para ne'e, ó serius ne'e ka lae ba buat ne'e. Ita modal, loos, ita modal, mana, modal ne'e, ita mana loke ne'e. Modal ne'e sai mós problema ida ba sira ka, ita esplika didi'ak, mais ou menus. Modal ne'e la iha ida, tanba hanesan, ha'u la hatene hanesan. Kona-ba modal la iha problema, tanba tuir kursus sira mós sira dehan wainhira ó serius ona bá hanesan atu loke loja ne'e, entaun sira halo, sira mak ajuda halo business plan, sira sei ajuda ita buka fatin, buat hotu-hotu sira ajuda ita. Depois karik ita la iha hanesan modal, sira bele ajuda mós ita apply loan ruma ne'e, jadi la susar atu hetan. Ai, pá, diferente boot. Ita-nian la'ós de'it modal, dala ruma fatin mós, iha Timor-Leste fatin mós ita buka la hetan, ita loke tiha kios mós dala ruma kios ne'e, la'ós atu apoiu para moris mós kios ne'e dala ruma dudu para mate fali, pá. Ya, ida-ne'e. Ya, ha'u harap, like, hanesan ita-nia governu ohin ne'e hanesan fó suporta ba joven sira-ne'e. Import. Jadi ba ema liur mak bá loke loja, bisnis, negósiu. Entaun ita-nia loja ne'e mana, hetan akompaña maka'as husi be governu, mais ou menus. Primeiru, ya. Suporta ita tebetebes, wainhira ó halo buat, urus buat ruma ne'e, maun Mario, la ulun moras ida. Hanesan ita mak hanesan sente hanesan dala ruma, ita, ih, ha'u baruk urus ida-ne'e ona, entaun sira dehan, oke, ó send, ó manda de'it ó-nia dokumentu sira-ne'e mai husik ami mak halo. La'ós fali ita la presiza ba. Sira benar-benar hanesan support ita to'o ita hanesan sukses duni. To'o ita to'o duni tujuan ita-nian ne'e. Ita ne'e ita la'o to'o, ita, ya, ne'e la'o to'o maaf hotu nakle si letra no los. Pati ita la hetan. Mas prontu, ita de'it ita tau, mas ita kontinua esperansa, mas ita úniku ita deve. Depois ita-nia loja ne'e, ita tau naran saida mak ne'e, mais ou menus? Timorlândia. Timorlândia. Tanba saida ita-boot tau naran Timorlândia? Iha espesífiku uitoan ka? Espesiál uitoan ka ita? Iha família ou kolega balu dehan, sala tau naran. Ita hanoin tau naran ne'e kan kecuali hanesan fa'an roupa. Kan hahán ka lae. Entaun hanoin, hanoin, hanoin. Buat hotu-hotu la sai hanesan ne'e, se karik la iha rai ida-ne'e, to'o Irlanda do Norte. Entaun ha'u tau nasaun rua nia naran hamutuk, Timor ho Irlanda do Norte, ha'u gabungkan sai Timor. Oke, ninia be, rendimentu ne'e oinsá, mais ou menus? Rendimentu kada loron ne'e oinsá? Ne'e tergantung. Sa bisnis tergantung. Sa dala ruma kan tergantung mós ita-nia stok. Stok, prontu. Por ezemplu, modo. Ita Timor kan gosta han, iha ne'e susar atu hetan modo, sa modo mak tama ne'e kan hotu dala ruma, sa ohin tama dala ruma bele hotu kedas, ou ba loron rua de'it hotu ona ne'e kan. Loron mai ne'e kan tuir fali mai la hanesan modo sira-ne'e buat hotu-hotu la iha ona. Sa tergantung. Mas modo saida, produtu saida mak folin liu, mais ou menus? Produtu ida ne'ebé maka laris dan manis, folin no folin liu. Modo, foos, ne'e foos mós Thailand. Modo fresku sira-ne'e. Sa hahán ne'ebé mak ita hahán iha Timor. Iha ne'ebá mak ne'e. Sa hahán lokál ita mak paling laris. Batata. Oke. Foos saku ida hira mak ne'e foos? Iha ne'e 20 kilo kona 29,9 pound. Ya, 29 pound. Ne'e mak be ita hola be sira-ne'e ita haknau kan ne'e tula de'it kareta be. Hanesan ita be order de'it mak ema lori mai hatama de'it, mais ou menus. Tanba ita toma. Order. Kaza de'it. Order mai ema mai hatama. Order sa mai palet. Mas mana, ita la hanoin ka, ita fa'an de'it agora, entaun be, ita fa'an produtu sira-ne'e mai husi Tailándia hotu. Mas oinsá ita la hanoin to'o be ita-nia produtu Timor nian to'o ba? Ya, hanoin hela, pernah ha'u tenta, maibé hanesan ohin ita ko'alia ona, ita atu kerja sama ho ita-nia Timor ne'e, ulun moras. Susar tebes. Ita foin, masa, sama, tua hudet. Sira-nia dalan ne'e hanesan, orona ban ne'e hanesan. To'o ikus hasil la iha to'o, like, hanesan, like, kompara iha ne'e ho, kan hanesan iha ne'e ema suporta ita tebetebes to'o. Agora ita Timor seidauk ida, osan sigarru nian, seidauk hahú buat ida, oh, sira sa. Ita tenke hatene duni ema iha laran. Ko'alia klaru sa. Ita tenke iha ema iha laran. Ita ko'alia iha ema iha laran, la koñese ema iha laran, mana, ne'e ita bosok malu liu to'o hotu de'it. Mas ita be, ita hanoin ona atu ita hatama, antes ne'e ita hatama ona produtu ita-nian, lokál ita-nian, labele Tailándia. Ita Timor mós tenke hatudu bele. Sama kafé. Kafé. Kafé? Sin, Toko Dede, kalau nggak salah Toko Dede, kafé Toko Dede namanya. Ha'u hatama maibé nia kustu manda mai ne'e karun loos. Ha'u hatama, ha'u konsege fó ba hanesan kolega malae lokál sira-ne'e koko, sira gosta tebes. Só ke depois ha'u para tanba nia kustum manda mai ne'e karun. Ita fa'an hanesan la masuk akal fali ida. Ya, ne'ebé. Ne'ebé ha'u para tiha. Só agora sei buka hela atu bele hatama fali ita-nia kafé, ita-nia produtu lokál sira-ne'e. Coba kafé. Oh, oke. Kafé, thank you. Perse kafé sira-ne'e loos. Ita tanba mana? Tanba ohin mana dehan modo be, modo metan, modo mutin Tailándia. Aileu, modo mutin, Aileu, modo mutin Maubisse, repollu tan tun mós tetu kotu mak ne'e. Iya, mas hanesan iha ne'e kan ema nia sa, por ezemplu, ema nia kangkung sira-ne'e kan mai iha packaging, bena paket ne'e kan tenke tuir ema nia standar. Hotu-hotu kan, la'ós ba iha Aileu foti ba mana kan, ema sei, ya. Hanesan kustum sira-ne'e, ita tuir ema nia kustum sira-ne'e. Loos, kan interesante. Paket didi'ak. Oh, mana, interesante la halimar. Maibé ita haree katak foin daudauk ita-nia governu, ita-nia vise-ministru no estranjeiru, atuál sekretáriu ba asuntu haree kona-ba be ema servisu iha liur nian. Foin daudauk bá ona ne'ebá i ko'alia ona katak sei oinsá lori produtu Timor nian bá tama iha merkadu ne'ebá nian. Mais ou menus ita iha ona komunikasaun ruma ka lae, ita mós be para atu bele hakbiit liután ita-nia loja ne'e ka lae, mais ou menus. Seidauk, ha'u seidauk iha komunikasaun, sira momentu mas mai iha ne'e mak ha'u rasik la hatene ida, ha'u hatene ikus fali ha'u haree husi be berita SMN News fali. Ne'e mak ha'u foin hatene. Maibé hanesan, ita iha kontaktu seidauk. Mas entaun, ita bele hanoin, iha hanoin para atu bele kontaktu para atu bele hatama ita-nia produtu lokál, liuliu modo metan, modo mutin, repollu, fehuk ropa Maubisse, pokoknya ita lori ba iha ne'ebá, kafé Timor para mana tau iha ne'ebá, Timorlándia, labele de'it produtu Tailándia, fali Timorlándia, produtu Timor ka lae, mais ou menus. Ita prontu ka lae, mais ou menus. Ya, ko'alia buat sira-ne'e prontu, maibé hanesan, ita fali ba ita-nia governu, loos ka lae? Prontu. Buat sira-ne'e, agora ita ko'alia de'it kan, hanesan, ha'u la hatene, ha'u labele ko'alia kona-ba to'o ida-ne'ebá lai tanba fila fali ba ita-nia governu, loos ka lae? Prontu. Iha Timor, iha buat barak mak presiza hadi'a lai, presiza hadi'a lai. Mak bele hatama sasán, molok atu hatama sasán, maibé ne'e kan ita presiza buat barak atu hadi'a lai. Hanesan, por ezemplu, yang hadi'a buat pakete sira, like, tenke tuir ema nia standar. Ba oin iha hanoin? Standar mai iha ne'ebá, ema soe hotu, ita mak selu tan. Mas ita iha hanoin para atu bele to'o iha ne'ebá ka, lori ita-nia produtu ba iha ne'ebá? Ya, iha hanoin to'o iha ne'ebá, hanoin kleur ona, sebelum loke loja, hanoin liuliu ba kafé, hakarak fa'an tebes ita-nia kafé iha ne'e, ha'u konsoña dehan, ha'u koko ona, oke. Nia kustum mak manda mai ne'e mak aas loos, tan de kri para o fa'an, hanesan, o sira ema konsumu di'ak, maibé nia presu ne'e hanesan la masuk akal. Oh, iya, betul. Nia presu la masuk akal tanba nia kustum manda mai ne'e mak maka'as. Oh, prontu. Iha preokupasaun, mana, ita ho pasaporte Timor, mas ita loke loja, ita tanba iha, mais nia prosesu ne'e, oinsá mak ita-boot bele to'o iha ne'ebá, mais ou menus. Sin, ya, ita esplika. Prosesu ne'e, durante ne'e la iha ida, só ne'ebá atu halo kontratu ho kompañia ida mak, tanba, deskulpa, mak kustum. Aku stok main-main. Oh, itu de kustum Timor-oan, eh? Sin, sin. Sira mai buka ida. Ai, ida la tahan, ai, ya tudo mana lena toka. Lena toka sira, lena toka sira. Lah, ya. Oke. Tadi la tahan. Oke, itu nih kustum halo. Oke, ei. Sira hola ona tu tahan. Sin, sira buka modo, sira biasa mai buka modo de'it. Tan sai, buka modo para. Hanesan ohin ha'u dehan, hanesan kona-ba pasaporte Timor, la iha difikuldade ida, sin. Oke, hanesan momentu ne'ebá, atu halo kontratu kompañia ida mak labele tanba sira dehan, pada saat sira atu rejistu ha'u-nia iha be. Sin. Sira la hetan ita-nia, sira dehan la hetan ha'u-nia nasionalidade iha sistema. Maibé iha momentu ne'ebá, agora ha'u la hatene. Ha'u seidauk koko fali. Seidauk koko fali? Ita iha, agora ne'e ita iha settled status ka residence card ka, tanba ne'e mak bele fasilita ita-boot ka, oinsá mais ou menus? Ya, ha'u iha residence card, ne'e mak ha'u iha pre-settle. Ha'u seidauk hetan settle, tanba ha'u seidauk iha ne'e tinan lima, ha'u iha pre-settle. Pre-settle, ne'e mak ita-boot bele fasilita. Taxa oinsá, ita-boot selu taxa ne'e oinsá, taxa ne'e? Taxa selu, tahun pertama la selu. Komesa tinan agora ne'e mak selu. Taxa selu tuir ita-nia, hanesan pemasukan, buat sira hanesan. Oke. Kona-ba taxa buat sira-ne'e, hanesan ha'u la halo ida, hanesan kona-ba ne'e ha'u halo, maibé ha'u dehan ha'u hetan suporta sira, sira mak halo buat sira-ne'e, sira ajuda ita, jadi ita la presiza selu fali ema halo lai. Sira ajuda. Oh, mana, ita antes atu harii buat sira-ne'e, ita presiza suporta ida ke másimu tebes. La'ós suporta finanseiru, hosi saida, suporta morál, hosi espesiál ita-nia oan, ita-nia katuas-oan, sei ita esplika uitoan. Sira hotu-hotu suporta tebes, ya. Sira hanesan suporta hanesan husik de'it, saida mak ha'u halo ne'e sira hanesan tuir de'it. Maski ema ko'alia, ema pena nota Timor, ita Timor, ita la ruma la suporta mak. Husik sira ko'alia ba. Em ben, ha'u-nia família, ha'u-nia laen suporta ha'u loos ona. Ou malae sira iha lokál ne'e mak suporta ita kan, loos ona. Entaun ita be loke lo be, ita loke hanesan ne'e sira viziñu, malae viziñu sira mak suporta loos ita kan? Ita ne'e. Ya, sama, sira mai, sira fó welcome ba ita, sira mai haree hanesan uluk loke foufoun hanesan Timor-oan tama, hanesan agora Xina sira ne'e mós komesa mai, malae sira ne'e mós komesa mai, hakarak ita-nia produtu sira. Só ke dala ruma kan, ita-nia produtu ne'e la iha to. Uluk kafé, mai ha'u sei aprezenta kafé ne'e ba. Agora la iha ne'e kan, ne'e ema nian de'it ita hanesan. Maski ita hatene produtu ne'e sei balu Indonézia nian. Kan sira dala ruma sei hakarak hatene ita-nian ne'e mai ida-ne'ebé. Mana ohin hatete de'it be. Ita loke foun sira hetan welcome husi sira viziñu. Langsung fali ita-nian maibé entaun mata ikun de'it fali ne'e la, bos ne'e ba ne'e, viziñu bos ne'e la, ya, deskulpa, ita ko'alia liu. Mas signifika sira ne'e ba ne'e, sira mai welcome mai ita, sira kontente la liu, kuandu haree ita loke hanesan ne'e, sira suporta mai ita-nian. Sin, sira suporta tebetebes hanesan. Pertama ita loke ita sente ta'uk. Ne'e mós wainhira ita haree sira hakat tama mai welcome ita ne'e hanesan benvindu ba ita sente hanesan kontente. Sira mós kontente wainhira haree ita hanesan hosi rai seluk mai brani atu loke hanesan negósiu ne'e. Sira welcome ita ne'e sernuri tua, loos ka lae, se ha'u la sala, ha'u la sernuri. Ita ne'e hoka sernuri. Sira ba selebra ita ninia susesu, ita konsege loke? Sin, sin. Ema, oke, apresia tebes. Durante ne'e ita hatene katak bainhira ne'e dala ruma ema sempre liafuan, liafuan sempre ema ka dala ruma ita-boot, só ke hanesan ita-boot sempre hasoru problema de'it bainhira ne'e, fokit manu fulun buat ternemos ne'e entaun ema ninia be argumentu mós ita ninian hatudu realidade ida-ne'e katak mana bele fó took mensajen uitoan mana. Ita-boot bele fó took mensajen uitoan. Ya, ya, pois, ya, datang mau. Ya, ne'e loja, Timor loke loja, la'ós hamesak, iha tan mana ida. Wow. Ya, mana naran Malu Merah, Malu Merah Shop. Depois, iha tan mana ida loke restaurante. Prontu, ne'e ita sei to'o iha ne'ebá hotu. Prontu. Sin, depois iha mós ita-nia feto maluk balu, agora ko'alia ho ha'u, ka dalan atu loke mós hanesan coffee shop. Coffee shop, mas hanesan hakarak fa'an ita-nia kafé Timor hotu. Halo coffee shop, restaurante, kafé. Ne'ebé hanesan iha buat barak tan sei iha timoroan, timoroan sei halo ne'e. Hanesan kona-ba ohin maun dehan fokit manu fulun ne'e. Ha'u nunka rona dehan timoroan ne'e fokit manu fulun até, ema ne'e kan modernu, buat hotu-hotu kan mesin, mane. Hanesan ema hanoin dehan katak be. Ne'e hanesan liafuan tan be ke dala ruma ema be, sira to'o iha faze dala ruma ema balu uza liafuan sira-ne'e hanesan la iha momentu, la'ós momentu ida. Mas agora ita justifika ho realidade sira hotu-hotu, hanesan ita-nian mós iha asaun ida. Tanba ne'e mak ita hanesan ita-nia mensajen ruma ligadu ho ita-boot sira-ne'e mak iha liur hanesan feto ne'ebé ohin daudaun ita hatudu daudaun. Sin, hanesan ba sira dehan ne'e hanesan husik ba, oke lae. Ko'alia buat liafuan arbiru ngapain ditanggapi? Maksudnya lae. Realidade ne'e hanesan agora timoroan balu hanesan iha negósiu rasik, iha balu mós servisu iha kantor. Wow, balu iha kantor hotu iha ne'ebá? Ya, iha timoroan balu servisu office iha hotu. La'ós iha servisu fábrika maibé la, iha ne'e la iha ema ida fokit. Ne'e hanesan sira dala ruma hakarak halo sensasi de'it karik husik fali. Lae, liafuan hanesan sensasi, hanesan sensasi. Mas oke. Ya. Buat ne'ebé la loos la. Mana ninia be mensajen, mana ninia mensajen ba ita ninia be ita-nia maluk sira hotu. Mais ou menus ita ninia mana, ita ninia mensajen. Katak ita mai iha ema nia rai ne'e, ita tenke brani, ita esplika tan mais ou menus. Ya, hanesan mensajen ba maluk sira iha ne'e, hanesan labele ta'uk. Labele ta'uk, labele dehan hanesan menus iha língua ou saida tanba malae sira ne'e oke inglés atu sala, sira la hamnasa ita ida. Sira la fila kotuk bisu-bisu ba malu dehan, oh, nia ko'alia sala, hanesan ne'e la iha ida. Tanba ita timoroan barak atu hakarak hanesan iha ideia barak, maibé atu ko'alia mai sira ta'uk tanba sira dehan língua. Mas malae sira ne'e, like, sira nunka hamnasa ou ko'alia sala, ou ko'alia la loos ne'e, sira nunka hamnasa ita ida hanesan. Ideia saida de'it ba ko'alia ho, ba tuir kursus ka saida, ba ko'alia ho council sira, sira sei ajuda, pasti sira sei ajuda atu susesu. Lalika ta'uk. Intinya mak lalika ta'uk. Hanesan, to'o tiha halo be negativu sira ne'e. Hanoin positif. Oke. Mana hatudu ba ita-nia ne'e be sasán sira ita fa'an, dehan ita fó modo nia fatin mak ne'e, masin-midar nia fatin mak ne'e, ita-nia kasir mak ne'e be, ita hatudu, ita-nia maluk sira bele haree. Oke. Oke. Ohin ha'u hatudu tiha maun Mario, aidila funan. Ah, aidila funan, mana? Ya, lakeru mutin. Prontu. Iha modo nia fatin mana? Wow, prontu. Iha derok, iha brinjela. Modo barak mak hotu ona. Mai horisehik. Maksudnya aidila tahan. Aidila tahan mana? Tahan hotu kedas. Ya, ya. Du'ut morin. Oke. Ida-ne'e modo metan Xina nian. Ya, tan rambutan. Ya, ema nia kinur, ema mai ema halo paket hanesan ne'e. Prontu. Tahu. Ah, kompletu. Ya, ya, brinjela. Oh, não. Iha mós kangkung, kangkung ema halo mai, ema halo paket hanesan ne'e. Iha kangkung mean, kangkung hanesan ita Timor ne'e, be kangkung mean ne'e. Iha, mas hotu ona, tanba ne'e favoritu Timor nian. Oke. Ne'e sasán hanesan Indonézia nian sira ne'e. Loos, loos. Ya. Ya, hanesan sira tan kulu iha lata, hudi dubun iha lata. Ah, loos. Kompletu. Ya, batar. Wow, kompletu loos. Sin, batar sira-ne'e, koto, ne'e Indonézia nia produtu. Buat barak maun, buat barak. Oke, prontu, ya dah, liu ba kasir. Sin. La iha ne'e, oh, inklui ne'e batar ne'e biar nama. Ah, foos, foos. Ah, foos mana. Iha mós kulu tasak, maibé kayaknya ema sosa tiha ona. Loos, loos, nah, betul. Ya, pasti mau lagi asli, ada kecap. Oke, oke. Ne'ebé la susar. Ita-nia maluk sira-ne'ebá la susar. Sin, la iha ida, la iha. Oke. Ita-nia be. Oke, bos nia staff hira mana? Bos nia staff hira ne'e mak ne'e. Agora tenke bos tanba ita na'in ba loja. Ya. Ha'u seidauk ba ne'e ida, fó servisu ba ema tanba hanesan tinan rua ne'e mai ha'u seidauk kleur liu tanba ha'u presiza, ha'u mak tenke ne'e lai de'it para aprende liután, besik ho costumer sira, ita hatene sira mak sira-nia hakarak. Dala ruma hanesan sasán tama mak iha Timor balu. Atu ba. Iha hanoin atu aumenta loja ne'e halo boot liután para atu bele simu traballadór. Iya. Ha'u hanoin kecuali ita aumenta produtu to. Seandainya produtu yang sama hanesan agora nafatin, ya hanesan ne'e lai. Hanesan ita iha servisu hamutuk sia Timor balu karik bele hatama buat seluk tan, ya. Oke, prontu, prontu. Ita-nia mana nia loja lokaliza ita-nia memang área ne'ebé? Tanba ita-nia maluk baru lah tadi. Iya, ke Dungannon. Ne'e temi de'it loja Timorlândia ne'e, hotu-hotu hatene? Ya, iha kedas sidade, sin. Iha kedas sidade. Oke, mana. Interesante la halimar. Interesante la halimar tanba mana sira konsege, ita-boot brani para atu bele investe, brani para atu foti risku iha ema nia nasaun, katak la fasil. Maibé hanesan ohin hatete ne'e katak ema nia suporta, husi ema nia governu ne'e maka Ema nia suporta mak di'ak tebes. Suporta mak di'ak tebes. Ita, se ita hakarak loke kios. Sin. Atu, kan dala ruma kan ema balu atu bá tuir ruma kan iha halangan, tanba labarik, tanba transporte. Ne'e hanesan ema mak atu hotu. Ema sei ko ba sa ne'e kedas. Ema nia suporta. Espera katak ita-nia governu mós iha Timor ne'ebá suporta joven oan sira-ne'e, hanesan ema suporta ami ne'e. Oke, obrigadu barak ba ita-nia konversa, mana Lanya, ba ita, tanba ne'e, ha'u hanoin katak ita-nia informasaun ne'e importante la halimar, ita diferente, ita nian ho ema nian, maibé ita nafatin nia esperansa. Ita-nia ho ema nia sistema, so, por ezemplu, atu rejistu de'it, atu hetan license, atu hetan lisensa ba loke negósiu ne'e, ita Timor nian kan sei oioin loos. Ema nia ne'e ita halo rasik online de'it, 10, 15 menit sudah. Loke daudaun ona, ema la presiza sira. Ita Ita na'in rasik iha online, ita tama governu nia website, ita rejistu iha ne'ebá, 10 to'o 15 menit, ita hetan ona lisensa ne'e. Oke, ita apoiu ba kréditu também, para atu bele loke, sira-ne'e, fasil. I'm sorry? Apoiu ba kréditu, husi parte governu nian, fó apoiu fundus ne'e? Ah, ne'e ha'u la foti kréditu ida tanba, ya, sebelum loke ne'e sei prepara ona. Bora. Mas sira husu para atu fó apoiu. Sira iha programa no, so, wainhira ita loke ona loja, iha governu, iha ne'e council, local council nian. Sira fó apoiu ita ho montante balu. Mas ita la selu fila fali, hanesan sira fó suporta ita. Ah, importante ita-nia vontade. Sin, sira haree iha. Sira mai vizita ona, ó loke duni loja ne'e ka lae, hanesan, hanesan depois. Ema nia suporta, ema nia sistema mak di'ak tebes. Sistema mak di'ak. Di'ak memang. Ema nia sistema di'ak tebes. Suporta kapás. Oh, di'ak, mana Lanya. Obrigadu barak ba ita. Obrigadu barak ba ita-nia konversa, preokupasaun hotu kuaze ita-boot hatán hotu. Kona-ba oinsá kontribui ba taxa, ne'e mós iha hotu kedas, ita ohin hatán hotu ona, interesante la halimar, ne'ebé ha'u hanoin katak tempu ruma loja ne'e sei sai boot liután, la'ós de'it hetan apoiu husi ne'ebá, maibé ami timoroan mós apoiu ba mana, para oinsá loja ne'e bele sai boot, ita iha loron ruma ami to'o iha ne'ebá mós, sei bele vizita iha ne'ebá. Ita hatete katak, loloos ita entrevista ita halo, mas ita tenke utiliza de'it teknolojia ne'ebé maka ita iha, hanesan daudaun ita lori mundu mai Timor, lori Timor ba mundu, ne'ebé agradese ba ita ninia. Oke, obrigadu barak, mana Lanya. Obrigadu barak. Oke, boa susesu ba ita. Obrigada, irmão. Ya, ya, boa susesu. Ya, bye, ya, oke, ya. Oke, di'ak maluk sira, obrigadu barak ba ha'u-nia belun sira hotu ne'ebé maka akompaña ona ita ninia live streaming ida-ne'e, ita atu enkoraja ita ninia maluk sira katak la'ós ita bá iha ne'ebá para ita hotu dependénsia ba servisu hanesan fábrika, ho mós restaurante, maibé mós hanesan ohin mana Lanya esplika tiha ona katak importante iha ema nia rain sistema ne'e mak fó apoiu tebetebes ba ita. Bainhira ita iha komitmentu, ita iha vontade, hakarak halo ida-ne'e, maka sira, governu ema nian prontu nafatin atu akompaña ita to'o iha ne'ebé, até ke hanesan ohin mana Lanya esplika, sa'e de'it karreta ba trata dokumentus, ema mak trata hotu, maluk sira. I até ke kondisaun fatin ba iha, fatin atu loke de'it sasán ne'e mós, ema maka prepara hotu, governu maka prepara hotu, buka oinsá atu bele, ita bele halo ita-nia negósiu ne'e, i bainhira negósiu ne'e la'o, maka sai hanesan kontente ida ba sira, ka sai hanesan susesu ida ba sira, maluk sira. Tanba ne'e mak situasaun ida ne'ebé ke ita-nia nasaun, ita neineik no bebeik, ne'ebé ita mós presiza foti referénsia hotu katak oinsá ita bele sai atendimentu ida ne'ebé ke di'ak la halimar. Tanba esperiénsia ita nian, maluk sira, hatudu ona katak ita atu asesu de'it ba loke de'it loja ruma mós la fasil. Ita hasoru difikuldade barak, maluk sira. Ita hasoru difikuldade finanseiru, difikuldade ba rai, buat hotu-hotu. Hanesan iha ne'ebá ne'e, hanesan ohin mana Lanya esplika. Nia hodi de'it modal ne'ebé maka nia nekat, tanba nia vontade, nia hakarak nekat. Koko nia loke ona, nia bá la'o tuir ida-ne'e, ema nia apply ona, tuir ona formasaun. Hanesan ohin, bainhira nia atu loke, nia hetan daudaun ona modal dasar ida, para atu bele loke, hakbiit ninia loja ne'e rasik, maluk sira. Ne'ebé kontribuisaun mana Lanya nian iha Irlanda do Norte ne'ebá signifikativu tebes, tanba aleinde nia lori nia fa'an, serví produtu ne'ebé mak ita timoroan sira konsumu, ba ita-nia maluk timoroan sira iha ne'ebá, nia mós, maluk sira, promove ona ita ninia nasaun Timor-Leste, ba iha mundu. Ha'u-nia belun, ohin ne'e Akeu Metan, ha'u tenke temi sira ida por ida. Dias Marco, Sani Guterres, Litu Kai, Ezar Sage, oke, Sesu Martins, Macaria da Costa, Akeu Metan de Tetuk, ita-boot sira ne'ebé maka sira temi, Pepi Lai, Ambrosio Fato, José Lemos, Oli, Oli. Yeah, congratulations, Paulo Moniz, Divani Castro. Boa susesu ba ita-boot sira hotu. Ita ninia konversa ka, ita ninia entrevista ne'ebé maka ita halo, oinsá ita foti de'it aspetu pozitivu ne'ebé maka iha, hanesan ne'ebé ohin hatete tiha ona katak. Bainhira sidadaun ida nia hakarak atu asesu ba Orsamentu Jerál Estadu, hodi nia bele moris, dalan fasilita ba ita ninia nasaun, fasilita ba, tanba ita dependénsia ba iha ita ninia Orsamentu Jerál Estadu. Ita seidauk iha indústria ida ke boot atu bele finansia ita ninia Timor, maluk sira hotu. Tanba maibé difikuldade ne'ebé ita enfrenta mak ne'e, iha ema nia rain sai husi fábrika ida, ba fali fábrika ida, mas iha Timor-Leste, tenke tau ita-boot sira-nia ulun ba katak ita sai de'it husi hein loja, ita atu ba dasa de'it rai mós la hetan ida. Ita ba toba tan rai bele, mas atu dasa tan rai. Maluk sira, ida-ne'e hanesan konversasaun ida, ita motiva, ita tenke utiliza ona teknolojia internet ka, teknolojia utilizasaun internet ne'e ba kontribui ba benefísiu ida ne'ebé ke di'ak. Tanba ne'e maka SM News utiliza ona ida-ne'e hodi promove atividade ita-nia maluk sira-nian, liuliu rai-laran no mós rai-liur. Rai-liur nian, ninia kontribuisaun mak oinsá hafanu ita ninia nasaun atu oinsá bele haree ona katak serví Timor ba timoroan hotu, maluk sira, serví ho di'ak, soe ona buat ida grupuizmu, familiarizmu, tau ona ba kotuk, maluk sira. Ida-ne'e mak importante, hanesan mana Lanya ohin esplika. Se nia loke ona kios ida para atu bele moris no fó ona empregu ba ita-nia maluk timoroan sira, favór ajuda hakbiit nia, akompaña nia, hakbiit nia. Labele ita ba buka fali husi aspetu seluk ida para atu hamate fali, labele, tanba, maluk sira, ita dependénsia ba ita ninia situasaun ida de'it mak Orsamentu Jerál Estadu, ita hotu-hotu kabe ba ida-ne'e, maluk sira. Ida-ne'e be la'ós atu ko'alia liu, maibé pelumenus fanu, fanu ita hotu. Hanesan sosiedade, ita fanu, fanu nafatin para oinsá ita. Ikus liu, mana ida ne'ebé mak ohin loke loja nia naran kompletu, ma dusi Tania Gonçalves Lai, ninia loja nia naran maka Timorlândia, lokaliza kedas iha Irlanda do Norte duni ona. Fornese ba ita-boot sira produtu ne'ebé maka Timor iha, hanesan ne'ebé maka maske la lori husi Timor, maibé nia iha komitmentu ona katak ba futuru hakarak buka meius oinsá bele lori ita-nia produtu ba enkaixa mós iha loja ne'ebé mak iha, tanba daudaun ne'e maioria produtu sira mai husi Tailándia, husi Vietnam. Ne'e obrigadu barak ba ita-boot sira, karik informasaun balun ke la kompleta ou ha'u ko'alia liafuan ruma liu ita karik, maibé liafuan sira be mak ko'alia ne'e la'ós katak sira, maibé ita atu halo de'it, hatudu de'it katak ita ninia timoroan sira ba iha liur, sai realidade ne'ebé sira halo mak ida-ne'e, la'ós realidade ida ne'ebé maka hanesan ema hotu ko'alia, maluk sira. Obrigadu barak ba ita-boot. Realidade maka ida-ne'e, servisu, loke mós servisu iha ema nia rain hodi projeta imajen Timor-Leste nian katak loja ida ne'ebé sira loke ne'e ema sei haree ba loja ne'e Timor nian. Oke, obrigadu barak, maluk sira.